Sila le, hi Pastor Lallian Siam hi, Pu Thawng An leh Pi Tuah Sim nupa kar lakah hin kum 1966 October ni 3 ah hin suak mi hi asi. Chun ah chun Jisu Krist hen amah â mel theihnâk, Jisu Krist chu lal leh ruangsuahtu asi ti fiang tak hen theihnâk, Krist theih fiangnâk neihnâk kum hi 1991 November thla hin hawng suak thar le. Chun ah chun Kawhmi lakah, anih hi Kawhmi lakah hin mawhphurhnâk tam tak hi dunglei hun ah hin hawng ting le. Bethel Unit TKP lakah President mawhphurhnâk 1993 thawk hen 1996 tiang hi mawhphurhnâk tingtir hen hawng um. Chun ah chun TKP lakah Vice President mawhphurhnâk hi 1997 thawk hen 1998 tiang hi mawhphurhnâk tingtir hen hawng um na le. Chun ah chun Ruma Area TKP lakah Assistant Secretary mawhphurhnâk 1994 thawk hen 96 kar tiang hi mawhphurhnâk hi tingtir hen um. Chun ah chun Ruma Area ECC lakah kha hin Secretary mawhphurhnâk 1997 thawk hen 1999 kar tiang hi mawhphurhnâk ting hen volunteer hen rian hawng ṭuan le. Chun ah chun Central TKP lakah Financial Secretary hi 2000 kum ah hin hi term khat hi hawng ṭuan. Chun ah chun Central TKP Office Secretary mawhphurhnâk hi 1998 thawk hen 2003 tiang hi TKP office lakah hin rian ṭuan hen hawng um. Chun ah chun Central TKP lakah President mawhphurhnâk 2004 thawk hen 2006 tiang hi, hi President mawhphurhnâk ting hen Pathian rian hi hawng ṭuan le. Chun ah chun Kawhmi lakah rianṭuannâk tla lakah chun Evangelist hi 1993 thawk hen 1994, kum thum kar hi rian hawng ṭuan. Chun ah chun Caritas lakah hin kum khat rianṭuan hen hawng um. Chun ah 1996 thawk hen 2004 tiang hi Evangelist Health Worker mawhphurhnâk ting hen ramthim ah hin phunkip tla sinah hin rianṭuan hen hawng um. Chun ah chun 2003 ah hin Probationary Pastor si hen, 2004 ah Annual Assembly, ECC nih chun ordination hi hawng pêk mi asi. Chu chun, hi 2004 thawk hen tu tiang ri hen hin, Pathian rianṭuan tla lakah zuk kâi tak hen ṭuan hen, Pastor mawhphurhnâk ting hen, tusun ni ah hin, hi Ruma bialtu Pastor pakhat hi hawng si hen, hi na hin rian hawng ṭuan. Chun ah chun, kum 2004 thawk hen 2014 hi kar sung ah kha hin, Kawhmi nih Spiritual Revival Camp lakah hin mawhphurhnâk tingtir hen, chu lakah chun thlarau ah thawhharhnâk, mipi cherkhet tla thawhharhnâk rianṭuan hen hawng um. Hi chu zîng ah hin, anih hi thu kan sim piaktu ding mi Pastor Lallian Siam hi, mi thusim thiam tak ti si le, chu nûnah chun mi lâwmtir thiam mi pakhat ti asi. Hi chu zîng ah Pathian thuchah kan sim ding mi lakah mah hin, mipi kan ektê nih hin, thinlung thungâi tak hen, hi kan duhsaknâk thu tla, hawng sim ding mi tla lakah hin kan ngâi ding hen, kei khawm nih kan sâwm na asi. Chu chun, tu zîng ah hin, hun kan nei piaktu ding mi, Pastor Lallian Siam lakah chun, mah duhzia hâwi hen, hun hawng rawt ding hen, kan hawng pêk lai rawh. Kum thar, ni thar, thla thar, hawng kan pêktu Lalpa kan Pathian chu min thar um seh. Amen. Nan ektê hen, hi kum thar sungah hin Pathian thu ngâi ding hen, nu leh pa, nu leh tlangvâl, rawngbâwltu, keimah zâm thil mi khat chet nan hawng mi ruangah chun, Jisu Krist min hen chibai kan bûk na. Hallelujah kan tla ri e, vei thum ri e. Hallelujah. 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 Zîng hi kan zawh chun, Bethel khua lakah mi ver kan si le, kan mêl maw, chun kan dung niam a sang maw, kan lian kan me hi danglamnâk rêng kan nei lo, kan pângngai ko. Khawmsele chu kum leh ni leh thla tla chu a danglam le a kal vima. A danglam lo mi pakhat zei rih kan chun, kan Pathian hi zei liau khawm ah a danglam lo. Anih chu Pathian nih sinâk mun ah, umnâk mun ah, sun leh zân hen lâirêl le danglamnâk rêng a nei lo. Kannih lam nih chun kan kum leh kan khua tla kum pat vima, sinâk tla nih sinâk tla kâi thar hen um vima. Chun a ngâksia mi tla nih nungâk tlangvâl dîr kan hung dîr le minung chu kan danglam vima. Zîng ah hi kan herh chem mi, zei mi kan herh chem mi kan chun, lungtu tla nih muh ding kan duh chem mi, Pathian nih muh ding duh chem mi, zei mi muh ding duh chem mi kan ti chun, kan in lo khuasak, kan fingnâk, kan thiamnâk, kan chaknâk, kan sinâk kha a duh lo le. Anih duh chem mi chu a nungnâk hawng pêk mi, kha mi kha nang leh kei rangah hawng kan siahsan, hawng kan sînsan. A thisen man kan châwk mi kha a sinah um bâk ding leh amah hin kan um ding hen kan chem mi asi ti kha zîng ah statement kan tun sa chu kan sim lo asi. Chun zîng ah hen bîk tak ah hi join hen Christmas kan mang, a lim le kum li leh kum thar program lakah hin zîng ah hi tarik ni 1 zîng ah hin sim ding hen Pathian duhsaknâk leh Kawhmi tla duhsaknâk a ti mi ruangah chun Pathian tlûnah leh Kawhmi tla tlûnah lawmthu hawng sim na fâwn sin. Zîng ah kan thupi chu, na suak thar ding ka nan ti mi hi che ti la, pi ti mang hen Pathian thu kan hawng ngâi a le. Hawng kan ruitu rang ding hen Pathian lungsim leh thenhlim kan hawng dawh sam lai. Thâwngthâng Ṭha Johan tuan 3, chân 3 kan hawng rêl lai. Thâwngthâng Ṭha Johan tuan 3, chân 3 kan hawng rêl lai. Hawng kan ruitu rang ding hen Pathian lungsim leh thenhlim kan hawng rêl lai. Chun Jisu nih a sâng le a sinah, thungâi tak hen ka nan sim. Mi âu khawm a suak nat lo chun Pathian ram a muh kho lai lo, a ti. Nikodem nih a sinah, mi a tar nûnah zeitin a suak kho lai? A nu paw sungah vei nih lût hen a suak kho lai maw zei? A ti. Jisu nih a sinah a sâng le, thungâi tak hen ka nan sim. Mi âu khawm ti ah leh thlarau ah a suak nat lo chun Pathian ram a lût kho lai lo. Pathian thenhlim kan rêl lai pân kan ti rangah thu nang kan sawm piak seh. Amen. Hi Bible tuan leh chân tla hi cherkhet ta lam um lai khawmsele hi pakhat kan rêl lai, sim lai ah kan tang lai le. Laikulh pumpi lakah hin minung kan si mi hi Pathian bangpi a siam hep kan si le. Chu lakah hi Pathian bangpi kan si mi lakah hin Kristian tla chu kannih chu a dang hen um mi, a dang hen thlei bîk mi kan si. Zeirangah kan ti chun, Pathian nih Korin mi tla sin suikuat na mi chu, churuangah an lakah mi hawng suak u le, ti. An lakah mi hawng suak u le, a dang hen um u. Thil nuam tam rêng khawm tak lah u. Nan rangah pa ka si lai le, kei khawm nih fanu fapa ka nan ti na lai, ti. Chu mi tak chu kannih laikulh pumpi minung lakah kannih Kristian tla chu a dang hen thlei bîk mi, Pathian nih amah rotingtu ding leh a lâirêlpitu rang ding leh amah Krist mo rangah thlei bîk mi, thim bîk mi kan si. Chu mi lakah kan Kristian nâwng ah hin zeirangah me buainâk, zeirangah me harsatnâk, zeirangah me sualnâk, zeirangah me diklonâk ti a tam kan ti chun, suak tharnâk hi a poimaw chem asi. Ruangah hi kan Lalpa Jisu nih laikulh hawng kalnâk san tak zei me kan ti chun, Jisu hawng kalnâk san chu Pathian thiltum, Pathian nih a thlang mi, Pathian nih a ruat mi kha an âwi lonâk, âwi ngâi lonâk chu âu nih kan chun Adam, Evi. Hi minung masa hi Pathian nih a siam mi chu amah rokualnâk rang ding hen Eden dum ah fel tak leh rep tak hen nung kumza hen Pathian kawm hen um nuam a ti mi asi. Khawmsele chu minung nih a duhnâk chu zei kan ti chun Pathian ngâk hen rokual, Pathian ngâk hen ṭha, Pathian ngâk hen chak, Pathian ngâk hen fel ding kha duhnâk an nei ving. Âu lakah kan chun minung masa Evi leh Adam lakah. Ruangah chun Lalpa Pathian nih Eden dum a siahna mi lakah chun Evi nih chun Pathian i aw ngâi lo na kha ei lah u a ti mi chu khami theih rah Pathian nih a khap mi kha an ei ruangah chun Evi lakah chun sualnâk hung lût rawh. Pathian thilkhap a buar rawh ruangah chun Evi lakah sualnâk a hawng lût mi chu amah ko kha si lo rawh. A umpitu ding hen Adam a siam mi sinah chun, kha Adam rangah chun ei ding hawng pêk le Adam khawm nih hawng ei rawh chun. An nupa hen chun sualnâk lakah hung um rawh. Taksa chun an thi lo, an nung ko. Danglamnâk rêng an nei lo, khawmsele Pathian thupêk an ngâi lo ruangah chun Pathian hen mun khat na kawm mi kha, ṭhennâk hung suak le. Evi leh Adam chu Pathian nih a remruat mi, amah hen kawm nuam tak hen kawm mi, kawmnâk an nei mi, Eden dum mi chu, a suahna le lenglei a siahna rawh, Pathian rokualnâk an ting lo rawh. Chu hen chun, zingah hin, minung, mi pakhat sual ruangah, ti, laikulh a hung lût mi zah âu khawk hen, kha Evi leh Adam sualnâk ruangah chun, laikulh minung zawng tla chu, Pathian mitmuh lakah chun fihnung kâi, nuam tam, Pathian rokualnâk kan ting phâk lo rawh, Pathian kan ser kho lo rawh. Chu hâwi nang leh kei kan dîrmun kha asi. Khami lakah Pathian nih hawng zauh le a lungfak chem mi chu, amah mi leh tla a kutsuak minung kha, amah thawng ṭhen rawh mi tla kha, zei vial a lungfak. Zingah, nu maw, pa maw, nan fa nan dâwt chem mi, nan ṭangkâ nan siah mi, fa kha, ani maw kan fîr tâk ding sele, khami nu leh pa chu ani la lo. A dawng ding mi chu, ka fa kha zei um rawh aw, ka fa kha a thi maw aw, a dam maw aw, a tuar maw aw, zei hâwi um aw, zei lo zawng a nu leh pa nih a ngaihsial a, zei rangah a ṭangkâ mi a tlau ruangah. Minung nih man kha tiang kan nei chun, Pathian nih amah hen kawm nuam ti mi minung chu hawng kan thlau rawh ruangah chun, Pathian nih a rokualnâk vân lal tâwk kha nuam tak umnâk kha a nuam kho lo. Vân ah vân fial tla nih a sûn leh zân hen a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim hen, sawr hen sawr ning lo mi kan Pathian kha a lungâwi kho lo. Zei rangah nang leh kei tlau mi kan si ruangah. Khami tlau mi chu amah mun khat um khonâk ding hen Pathian nih a remruat mi chu amah ngelchel kha. Vân a rokualnâk lal tâwk kha tla chu kal tâk ding ngâi rawh. Ruangah chun Fapa a hawng chang hen kan Lalpa Jisu Krist chu nikhat nih kan mang rawh mi kha Krismas kha. Laikulh mi kip ta ding hen ruangsuahnâk, ruangsuahtu ding hen hawng suak mi champhâk kan mang rawh. Kha mi Lalpa Jisu Krist suak champhâk kan mang mi kha, kha mi tak kha nang leh kei nih kan lal kan ti. Laikulh mi tla nih an lal rangah, laikulh mi tla nih an ruangsuahtu rangah, laikulh mi tla nih thâwngthâng ṭha an pawm thlo liauah, nang leh kei rangah chun thâwngthâng ṭha kan rangah lal lawmhkâi an si. Kha mi kan ting ruang takah chun kan i lungtu tla nih chun, khuavâng Isai nih sim mi chu, remruattu che, Pathian chak, zungzâlpa, remnâk lal ti lai, nang leh kei nih kha mi lal kan nei. Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Amen. Zingah kha mi lal kan nei ruangah chun nang leh kei chu mi rokual kan si. Khawmsele, chawituk hen lal rokual kan nei liauah lungâwi lo mi chu tar um liauah a tar lo mi um. A chak mi um liauah a chak lo mi um. A mitchaw mi um liauah a mitchaw lo mi um. A kekhêng mi um liauah a kekhêng lo mi um. A fing mi um liauah a fing lo mi um. A fing lo mi nih a fing lo mi kha a fing mi nih ruai ngâi. A muh lo mi kha a muh mi nih ruai ngâi. A kal kho lo mi kha kal kho mi nih chawi ngâi, put ngâi. Chawi hen chun laikulh minung hi kan dam kar ah hin thil kan nei hep. Zei rangah kan ti chun minung kan minung dân kha asi. Chun laikulh lakah kan um liauah hin minung nih hin thil hi sîn mi kan nei. Thil zeizawng hi sîn hen kan a sîn kho le, kan a sîn le, kan a muhtir le, kan a theihtir mi tla a ṭang râm mi nih chun a sînnâk tla lakah, a ṭinnâk tla lakah hlawhtlingnâk a ting hep, ting lo tu um lo. Kan sîn kho. Minung kan si lo rih, zu leh va tla, va tla khawm khi, ran tla khawm khi, zawng maw, ui maw. Chun va tla khawm khi minung nih a vulh le a mi tê thawk hen a vulhtu nih thiltum nei hen a sîntir mi chu vaiva nih hawlh a thiam. Chun vai tuka tla khawm hi hawlh a thiam. Ui khawm khi mangtlâk tak mi thil asi. Laikulh a mi ran tla khawm hi a vulhtu nih a vulh mi a thiltum lakah fel tak hen a sîntir hen a zohkhenh chun a dam kar rangah maw, amah rangah khan ṭangkâinâk ah tlinâk ngelchel a nei. Zei rangah kan chun sîntir hen sîntir kho mi thil asi. Khawmsele ti zingah sîntir hen kan sîntir kho lo mi, pêk hen kan pêk kho lo mi, ngun le tangka hen châwk hen kan châwk kho lo mi, kan fingnâk nih khawm a phâk lo mi, chun kan sinâk nih khawm kan neih kho lo mi, kan lâk kho lo mi chu Pathian kut ah um mi, na suakthar ding asi ti mi kha, Pathian kut ah um mi kha. Pathian nih nang leh kei rangah ruang kan suah rawh. Ruang kan suah khawmsele chu, kha mi ruang suahnâk kan ting rawh mi lakah kei chu ruang ka suah rawh ti hen âukhawm nih zalen tak a um kho lo. A ruang suahnâk lampi chu kan Pathian nih a awng mi rawh. Kannih hi laikulh minung tla hâwi hen lam kan kal le, kawr ni maw, ulta ghurte, about turn, tlak kan hawng her. Hi cross hi kan tlaih ding. Hi kan Lalpa Jisu cross hi kan rangah tuarnâk, kan rangah thihnâk hi kan her tlak kan tlaih tikah, kha mi kha kan laikulh minung kal dân lakah, kan sinâk lakah danglamnâk rêng kan nei lo. Khawmsele chu kan a danglamnâk zei lakah kan chun suakthar maw, thlâk thleng kha, nun thlâk thleng, nun suakthar kha, kha mi tlak a her tikah Jisu Krist tuarnâk kha, kan rang cross ah kan thi piak mi kha, a kut lakah thîrling khenhnâk kha, nang leh kei kan kut lakah thîrling kan khenhnâk kha asi. A ling lukhu a khuhnâk kha nang leh kei nih kan khuhnâk. A ke ah thîrling khenhnâk kha nang leh kei rang kan khenhnâk. Kha mi a tuarnâk kha, a nâk ah fei sutnâk kha, kha zawngzawng tla kha nang leh kei nih fiang tak hen kan laikulh minung mit nih kan muh mi leh kan laikulh thinlung nih kan ngaihtuah mi leh kanmah sûtnâk kan sût mi nih hi mi lampi hi zawh taktak ding kan zawh kho lo. Kha mi kan zawh kho lo ruangah dâwngsung kha lakah buainâk um, nu leh pa kar lakah buainâk um, pa leh fa lakah buainâk um, nu leh fa lakah buainâk um, kan lâirêlnâk lakah buainâk um, kan khuatlâng lakah buainâk um, ram lakah nawknâk um. Kha mi nawknâk buainâk zawngzawng tla kha zei rangah kan chun hi kan Lalpa Jisu Krist cross lampi lakah kan ektê kan kal lo ruangah chun kha buainâk um mi. Kha buainâk umtirtu chu âunih kan chun kan mêlma Setan kha dotu kan nei. Kha kan mêlma Setan nih, kha Lalpa Jisu nih nun hawng kan pêk mi lakah kal kho lo ding hen hawng kan nuktu, hawng kan khaktu, dik lo lampi leh kan pialtirtu kha kan mêlma Setan kan nei. Kha mi mêlma phenhtu Setan nih phenh mi lakah khan ruitu ding âurawh ne, zingah suakthar rawh mi tla nih kha mi suaktharnâk lampi lakah kalpittu ding hen chun mawhphurtu chu mi suakthar ta asi. Ruangah zingah hin hi suaktharnâk thu kan sim rêng hen kan ram a bîk tak kan Bawm ram kan tla le khua kip ah kan kal hen, hi thâwngthâng ṭha kan sim hen. Lâwmman thu maw, chun thilpêk thu maw, chun nun a tamnâk thu maw kan sim chun a nuam hep nuam kan ti, ngâi ṭha kan ti, Pathian sawr ṭha kan ti. Khawmsele chu suakthar leh suakthar lo thu a suaknâk kip ah hin nawknâk, buainâk, lungâwi lonâk, chipchiarnâk hi a um. Ruangah kan Bawm ram ah hin hi suaktharnâk hi a poimawh ngelchel ti hi a lang. Ruangah ti zi khawm ah hin âukhawm nih nang na suakthar, nang na suakthar lo kan ti kho lo. Khawmsele chu hi suakthar leh suakthar lo thu kan hawng sim chun tam tak tla nih khan nawknâk buainâk um. Hi Reverend Kâ Phup nih sim mi ka thinlung ka chingtumnâk lo. Ngâksia pakhat nih a pa sinah a kal le, "Ka pa, kawrsen ka lût," a ti. Kawrsen lût ding hen a pa sinah a deih mi rawh. A pa nih mi chu, "Pa, nang kawrsen ah kal ding hen chun na fit a tling lo rih, na me tuk rih, na za lo rih," a ti. "Kawrsen ka lût," a ti. "Kawrsen na lût ding hen chun fit 5 a tling ngelchel ding asi," a ti. A pa nih a thawm mi chu, "Ka pa, fit 5 ka tling rawh. Zei ti kawrsen ka lût kho lo lai?" Zei ka tlingnâk zei rawh ne. Sikel, amah tahnâk sikel chu hawng lâk le, a pa mâi kah hawng dîl, "Hawng ka zoh rih ka pa." Kha sikel, amah tahnâk sikel hawng tah le, "Fit 5 a tling ving," a ti. Khawmsele a pa nih hawng zoh mi chu, "A dik, khawmsele hi tahnâk hi sawrkar tahnâk hen a tling lo. Nangmah tahnâk hen a tling, sawrkar tahnâk tling lo," a ti. Chu hâwi chu minung nih kan thilpêk maw, kanmah felnâk maw, kanmah diknâk maw, kanmah ṭhatnâk maw kan hawng tah chun tling kan ti hep. Khawmsele kan Lalpa Jisu Krist cross thihnâk thawk hen hawng kan tahnâk lakah tling lo mi cherkhat kan um lai. Kha mi ruangah asi, nawknâk, buainâk, thil cherkhat hawng suak mi. Ruangah zîng ah hin na suak thar ding kan nan ti mi hi che ti lai ti. Hin ah kan Lalpa Jisu liauah kan muh mi chu mi ruitu pakhat ti, hotu pakhat, ruitu pakhat, Juda mi lakah mi ti. Chun amah kha mifing leh mithiam leh hotu, mi fel tak si ding asi. Hi lo kan Lalpa Jisu nih anih hawng kalsan chu Pathian thiltum kha amah mi leh tla sinah theihtir ding hawng kal mi asi ruangah chun, thil che ti mi tla a muh, thu a sim mi tla, singsianak thil ti mi tla a hawng sût vima leh, hotu pakhat dang ngai si ah, mifing pakhat si dang ngai si ah, hawng tah leh, che, a thil ti tla leh, a thusim tla leh, thil ti mi tla, che a ti. Rêng a sût phâk lo. Nikhat chu zeital seh hi minung hi kal lai. Zân ah chun hawng kal mi rawh. Zân ah chun Nikodem chu zân ah hawng kal leh Lalpa Jisu kiangah chun, sûn ah maw, zîng ah maw, zânlei vai maw, kal kho ko si lo ma mu. Khawmsele chu, a sinâk tla hawng zoh hen, Jisu hen khan sûn laibar tawng ding khan mi nih hawng ka muh lai ti kha a ṭih ngelchel ding asi. Hi lo Jisu chu mi nih an muh mi chu, kei chu Juda tla lal ka si ti maw, kei chu vân thawk hen hawng kal mi ka si ti maw, tam tak a sim khawmsele, mi nih an muh mi chu, a nu leh pa chu, Josef leh Mari an hawng zoh. A ṭhangliannâk tla an hawng zoh le, amah kha ruitu si ding tlâknâk rêng an nei lo, khawmsele an theih mi chu, anih chu Immanuel, Jisu ruangsuahtu, a min tla hawng put mi chu. A min tla hawng sût fâwn chun, khalei ah kan sinah Pathian um ti. Khalei kan ruangsuahtu, a min a lian mi a rokual zia. Isai nih sim mi chu remruattu che, Pathian chak, zungzâl pa, remnâk lal an ti lai. Kha mi sinah anih tluk tluk hen, mi hotu pakhat, mifing pakhat, mithiam pakhat hawng kal ding chu, satnâk maw nei ah, zân hawng kal le. Jisu rangah hawng pêk mi chu, sîntirtu ti, sîntirtu. Hi liau khan Jisu an ti lo, Immanuel khan an ti lo, sîntirtu. Mi sîntir mi leh thil ti mi tla kha ṭha an ti ruangah chu sîntirtu a, sîntirtu. Pathian sin thawk hen mi ti. Laikulh thawk mi ti lo. Pathian sin thawk hen mi sîntirtu pakhat na si ti kan nan theih ti. Nangmah lakah hin, kha Pathian thawk hen mi sîntirnâk sele, Yehowa in thil na ti mi tla, singsianak na ti mi tla hi, âu khawm nih an ti kho lai lo ti. Fiang tak hen a sinâk kha theih. Hi liauah Lalpa Jisu ti mi chu mah ta a dik ah a ti lo rawh. Hi liau tak thu hawng sim mi chu, na suak thar ding ka nan ti mi hi che ti lai ti. Na suak thar ding asi ti. Âu zawng, tia leh thlarau mi suak nan lo chun, Pathian ram lût kho lai lo. Pathian ram lût hi harh ual ding mi asi. Kan Lalpa Jisu sinah nikhat chu tlangvâl, mi nei tlangvâl kal le. Anih duh bâk mi chu, kha mi nei tlangvâl nih kha Jisu thil ti khonâk leh Jisu ṭhatnâk hawng sût le dik a ti. Amah neihnâk leh a tlangvâlnâk, a zilennâk tla hawng sût mi lakah rêng kha a lung awi lo rawh. Jisu sinah hawng kal mi chu, sîntirtu, zungzâl nungnâk a nei ti theih ruangah chun, zungzâl ka nung khonâk ding zei ka ti lai. Mi nih duh chem mi zei mi, kan duh chem mi kan chun, laikulh ah dam mi kan duh. Khawmsele chu, laikulh kan dam ka ri ko. Zungzâl, zungzâl ah damnâk ding chun, kha mi nei pa nih a duh bâk. Zungzâl nungnâk ka nei khonâk ding zei ka ti lai ti. Dân thupêk lakah zei a rin, dân thupêk zawzawng tla kha na zûl ding asi, ti kan Lalpa Jisu nih a hawng sâwn ruangah chun thu hawng pêk. Sîntirtu, kha kha tla chu ka mi te thawk hen ka zûl hep ti rawh. Hi liau kan Lalpa Jisu ti mi chu, dik, khawmsele kâng khat na bat ti. Kal le, na neih zawzawng kha zuar hep le, mi pâm tla rangah pêk hep na le, kha na hawng ka zûl ti. Kha tlangvâl nih ngaihtuah mi chu, ka zûl ding mi minung hi zei hâwi mi asi ti aw kha a theih fiang lo. A duhnâk chu zungzâl nungnâk, zûl ding hen chun le, kaltâk ding, thlau ding, dawk ding ngâi rawh. Kha mi nei tlangvâl kha mi nei tak asi ding asi. Anih kan muh mi lakah chun. Ruangah chun a neih tla kha a siang lo ding asi. Khawmsele kan Lalpa Jisu mâi thawk hen chun a kaltâk ti kan theih. Ruangah chun kan Lalpa Jisu nih chun mi tla hawng zoh na le, a kiang umtu pa, deihtu pa nih a duhnâk tla kha a hawng zoh le um lo rawh. Kha zei um rawh ti, tau ding ruangah Lalpa Jisu ti mi chu, mi nei vanram ah lut ngâk hen, sangawngsau thim kulut a law lai ti. Lalpa kan Pathian chu min sawm um seh. Zing ah hin, bia leh thlarau suak lo chun, Pathian ram lut lai lo. Mi nei tla nih vanram an lut lai lo, kan Lalpa Jisu nih hen ti. Heleu âu ne lawksawng mi ro ne, kan chun. Thiruai tla chu a kiang ah um bâk. Che, sintirtu, kan nih tla tê ne hâwi chun, hâwi tu kan nih tla nih lung um bâk mi chu, kha sintirtu thiruai tla nih chun sintirtu sin ti mi chu, mi nei tla, mi fing tla, mi rokual tla, mi theihthiam tla cherkhat an um ding asi. Khawmsele chu, mi nei nih an lung um mi chu, tha zungzâl nungnâk a ting ding mi, vanram a ting ding an lung um na maw. Anih nih men na khan, mi nei tla nih vanram an lut lai lo, ti rawh chun, anih tla chu, an hawng zauh le, vanram lut ding chu har ual ding an ngâi ding asi. Hâwi chun Lalpa, kan nih tla tê ne, nang kan zul bâk rawh zei kan ting bâk lai asi. Heleu kan Lalpa Jisu chu dai sip lai rawh. Âu zawng, keimah ruangah, ka min ruangah, nu maw, pa maw, u maw, nau maw, in maw, lo maw, kaltâktu zawng chu, tu dam kar lîr ah tawng lo ding zei khawm ruat lah seh, ti. Lalpa kan Pathian chu min sawm um seh. Ruang ti zing ah, Lalpa Jisu Krist hi, ruangsuahtu asi ti mi nih fiang tak theih hen, amah hamhnâk, a ngaihtuahnâk, a dawnruatnâk, a chaknâk, a fingnâk zawngzawng tla kha Lalpa ta ka si ti mi nih fiang tak theih hen, Lal leh ruangsuahtu rangah pawm hen, he kan Lalpa Jisu Krist cross a thihnâk hi, ka thihnâk, a thawknawlhnâk, ka thawknawlhnâk, a thianghlimnâk, ka thianghlimnâk ti fiang tak min theihtu rawh chun Lalpa Pathian mi asi ti hi zing ah kan theih ding ngâi. Lalpa kan Pathian chu min sawm um seh. Amen. Zing ah hi misual kan si mi âu khawm nih hin, nang chu mi ṭha mi dik kan si lo. Rom nih in kan zauh chun, mi ṭha âu khawm um lo ti, Pathian ṭihzah âu khawm um lo ti, Pathian hâwl âu khawm um lo ti, amah ngaihsaktu âu khawm um lo ti, mah lo le lampi lak an pial ti. Ruangah tu thil nuam tla an tawk ti. Ruangah tu zing ah hin mi ṭha leh mi fel leh Pathian ṭihzah mi âu um. Kan sual chun minung tla na âu khawm kan muh lo, kan tling lo. Pathian nih khawm kan tling lo. Khawmsele zing ah hin kan felnâk, kan repnâk, kan thianghlimnâk chu kan Lalpa Jisu Krist thihnâk thawknawlhnâk kha. Nang leh kei nih kan taksa muhnâk, kan taksa theihnâk, kan taksa ngaihtuahnâk nih a muh mi chauh si lo hen, Pathian Thlarau tlunglei thawk mi, a hawng suak mi ruangah nang leh kei amah lak um rih si ti hi. Lal leh ruangsuahtu dik tak theih fiangtu tla rih si. Zungzâl nungnâk kan ting khonâk leh vanram kan lut khonâk ding kha asi ti kha kan theih lai. Chun, hi nâ hin, kan dunglei Christmas kan mang rawh kha. Kan dunglei Christmas kan mang liauah, thu tam tak sâr mawh tu kan sim lai. Ka sut mi chu, hi chawpe rung, chawpe rung kan ti. Kan thinlung, kan ngaihtuahnâk tla kha, chawpe rung ah chang tir le ti. Kha chawpe rung kha zeirangah ti hen mi nih an sungkuatir kan chun, kan Lalpa Jisu Krist suaknâk mun kha si ding. Ni khat ni leh ka ngaihtuah mi chu, Khaileng khua ka kal. Khaileng khua zat ni ka mang, nukul ni kha, ka rat pung lei kângah Christmas mang ding hawng kal liauah, nu leh tlangvâl te tla nih, chawpar, a sei phur an hawng tlung, an hawng kal muh le, te, khawngâi khawm mi nih, ka thinlung ah ka thar te. Liau ka sut mi chu ka tau ko. Ngaihtuah mi rawh, dik ngâk ngâk â ka ti. Hi chaw kan sim mi rih chaw tawm ti. Chaw hi ran nung phat sele, zei ran khawm a ṭangkâi lo pa ding um. Khawmsele chaw a ṭangkâi zia chu, chaw hi kan in piang kam maw, kan mun leh ma tla lakah maw, zei kan ta lai hi bua, kan ta lai le ngai di maw, puan maw. Chaw nih a einâk mun tla chu, tluk tluk khat a bua kha lo. Ṭangkâi tak mi si chaw hi, khat khat a kan ei mi tla lakah. Chun kha chaw nih hawng êk le, chaw êk kha ṭangkâi dân chu, zei mi nih chaw êk an siah le, an zuar le ngun le tangka tam tak an tawng. Kha chaw êk hen, thai tla an hawng chin le, thai cherkhat, thai ṭangkâi ti le, thai rang a rah suah tir. Kha chaw êk kha an lâk le, kawr tla nih lakri nawng siam le, van suan an mang. Kha mi chaw êk a ṭangkâi zia chu, hi barbar man si mi chu, kha chaw êk leh zun tla hen khan, hi current, mei hi current che khun ah tiang mang kho ti, chaw êk a ṭangkâi zia chu. Chun chaw kha a nuk khan sur le, thaw tak mi si, zei mi nih, nu nih thih tâk mi te le fa tla rangah, kha mi chaw nuk hen an chawm na le, an dampi phah. Ruang hi India ram hi, India ram, nat ni le kan sim mi chu, Nation Mother ti ding te kha, zalo chaw chu. Zeirangah hun lakah nu ti ding an ti. India Hindu tla nih chaw hi nu hâwi tak an ngâi. Zeirangah kan chun kha chaw nuk khan dam mi a si ngelchel ding asi. Ruangah chun nu, hun nu ding hen, thil hen ruatnâk, simnâk an nei ti. Zeirangah kan chun le kha ṭangkâi zia nu kha. Kha chaw kha a ṭangkâi tak. Phaisen neitu tla nih kha chaw kha phaisen hawng nawngtir chun, kha phaisen tawk hen fâng maw, alu maw, thlai maw, thil tam tak kha rah sawhtirtu le ngun le tangka lâk ruatnâk kha si ding, a ṭangkâi zia chaw. Chun, kha mi chaw chu mi nih siah, siah, siah le a thah chun a vun khawm kha ṭangkâi tak. Vun rêng hi lam khawsam mi si lo, vun ṭangkâi tak mi si. A ki khawm kha mangtu tla nih mang a dik tak an mang chun kha ki khawm mang ṭangkâi tak si. A sa khawm tangka tam tak hen zuar hen ei thaw tak mi si ding chaw kha. Chun a thâu chu lam ding mi ko rawh, kha thâu khawm an lâk le mombati rangah maw, samung rangah maw, factory mi tla nih tang dang dang rangah a thâu khawm kha mang ṭangkâi na rangah an mang ti kan theih. Chun, a ruh chu ei lim rawh mi chu, lat ni ko, ṭangkâi lo ti awm tak. Khawmsele kha chaw ruh kha an rawh chun, hi lung in nalh na rangah, zei kan, mei hâwl mu, hâwl dap, chu na pa thawt mi kha, kham hâwl dap rangah mang ṭangkâi tak ti, ei lim rawh an mang kho. Ruangah chaw rêng hi ṭangkâi hep, a vulhtu nih, a vulh mi nih dik tak a mang chun ṭangkâi mi si. Chaw chu kan nih minung kan si mi khawm hi, Pathian mi kan si a san hi, ruangsuahnâk maw, suaktharnâk maw, suaktharnâk dik tak neitu rangah chun Lalpa rang kan ṭangkâi dâ, Lalpa rang ṭangkâi hep. Ruangah zingah hin nang te ne, âu rang na ṭangkâi bâk? Pa rangah ṭangkâi ma, pasal nih nupi rangah ṭangkâi ma, nupi nih pasal rangah ṭangkâi ma? Fanu le fapa tla nih kan nu le kan pa rangah kan ṭangkâi ma? Chun, nau le tla nih u rangah ṭangkâi ma? Chun, nu le pa tla chu ti le fa rang kan ṭangkâi ma? Chun, rui liau mi tla nih ruitu rang kan ṭangkâi ma? Hi laikulh kan dam kar ah kan suat chun, tam tak tla chu nu rang ṭangkâi lo, pa rang ṭangkâi lo, zeimi chu pasal rang ṭangkâi lo, zeimi chu nupi rang ṭangkâi lo, zeimi chu rui liau tla kha ruitu rang ṭangkâi lo, zeimi ruitu tam tak tla nih rui liau rang ṭangkâi lo mi um. Zei rang kan ṭangkâi lo mi sala kan ti chun, hi Lalpa Pathian lakah hin, hi suaktharnâk kan ti lo rêng chun, kan minung sinâk nih rêng chun, kan felnâk, kan repnâk nih, kha Lalpa mi le tla hen kan um kho sala. Ruangah Abraham le Lot kha. Zei rang um khan ka lo mi kan chun, Abraham Lot chu pa fa an si, nuam tak um ding mi si ko. Khawmsele chu Pathian nih a kawh mi, Pathian nih a thîm mi, Pathian nih a thlang mi, Pathian ngaihsak mi, Pathian tlâinâk nei mi minung le Pathian nei lo mi kha mun khat um kho si lo. Ruangah chun a dang nan um ngelchel ding, nan thlei ngelchel ding ti. Ruangah zingah hin suakthar mi le suakthar lo mi um rawh chun buainâk hep. Zing nang le kei chu kan thleng ding kha lo, khawmsele chu kan thiltum chemchemi kan chun Pathian thiltum kha nang le kei nih kan thiltum chun, kha mi kha kan ek te nih hin, kha mi lampi le kan kal kho ding hin, chun a thei rawh mi tla nih, thei lo mi tla rangah mawhphurhnâk kan ti. Hinah. Zei rangah Kristian kip nih, lungtu kip nih hin, zei rangah mi suakthar kan ngâi kan chun, Pathian kan ṭih ding. Pathian ṭihnâk hi kan nei ngelchel ding. Pathian kan ṭih lo ruangah chun buainâk um mi. Pathian âu nih ṭih rawh le kan chun, Pathian chu kan ṭih hep. Nang le kei nih kau si lo. Laikulh pumpi minung nih sakhua kan nei hep. Sakhua lakah hawng kan ruitu, sakhua dirhtu chu bul siamtu Pathian um ti theih ruangah chun, kha Pathian kan ṭih hep. Chu lak zingah nang le kei te ne, kannih Kristian, ruang kan suahtu Lalpa Pathian, nungnâk kan pêktu Lalpa kan Pathian kha amah kan ṭih ma, kanmah chiau kan suat lai. Chun, Pathian sawr ding. Hi lal le ruangsuahtu rang tak tak, suaktharnâk mi suakthar tak tak nih chun le, Pathian nih sawr lo, sawr ngelchel ding. Zingah Pathian sawr le tawng lo tu kan si kho ma? Tam tak chu la kan thiam lo ta maw. La sak rang Pathian sawrnâk si lo. Pathian sawr kang tam tak um. Rawh ti zingah Pathian nang le kei nih kan sawr tak tak kho ma? Kanmah chiau kan suat lai. Chun, thawhlâwm kan thawh kho ma? Hi mi suakthar tak tak tla nih chun le, thawhlâwm kan thawh ngelchel. Zei rangah Amah ta si lo le, Lalpa nih ka châwk rawh, Lalpa ta ka si ti a pumh pêk rawh ruangah chun, a lak a tawng thil sawm mi zawng tla chu Lalpa ta ti thei ruangah thawhlâwm thawh ding. Chun, mi suakthar tak tak nih chun pumh a kal ngelchel ding. Zingah pumh khawm kan kal lo, thawhlâwm khawm kan ngaihsak lo, chun Pathian khawm kan sawr tak kho lo, Pathian ṭihnâk kan nei lo chun, mi suakthar lo dîr mun ah kan dîr mi sala. Na suakthar a hawng kan ta lo. Chun, dinh ni kan ta le, tuah chun thawknawlhnâk ni kan ti. A lân chu Sabbath dinh ni in mang le, tuah chun kan thawknawlhnâk ni zing kan ti mi kan chun, Jisu a thale a thawknawlh rawh ti kha. A thihnâk a thale a thawknawlh rawh ti mi nih. Lal le ruangsuahtu rang tak tak mi suakthar nih chun dinh ni ngaihsak ngelchel ding. Hi dinh ni ngaihsak lo tu, zei sia lo tu ruangah chun, Bangladesh hi tuah hin, 16 December ti maw, kan mang tla, hi ni ah hin mi nih ngaihsak lo thawn, Ruma Upazila, 16 December liauah, a pun pun la sele, a pun mang la sele, thiah thap sele, kan ram sawrkar lai rel tu nih zei tla ka mi ni ha. Ruang kan nih, lal le ruangsuahtu rang pawm rawh tu tla chun, thawknawlhnâk ni ngelchel kan ngaihsak ding, ti hi zingah hin, hi mi suakthar ding si mi ti tla, pumh kal bang chu zei, pumh kal ruangah vanram kâi na ma kan ti kho. Ruangah chun, hi Nikodem rangah hin, na suakthar ding kan ti mi chi tla. Kha Nikodem kha, tlawk mi ting le, mi thiam le, mi theih thiam kha, Jisu rang a hawng thar mi chu. Pathian sin thawk mi sin tirnâk, nang lak um la sele, fial sala sele, thil ti mi pai sing sianâk lai, Pathian lak lo mi nih a ti sa tha lo ti. Khawmsele na suakthar ding si ti. Ruang zingah hin, pumh kal bang kan ti kho, thawhlâwm thawh kan ti kho. Zei mi dinh ni ut. Lung le ruangsuahnâk sala te tam tak kan khum. Ka mi ruang zing ah hin, kung ai, lungtu lakah kan buainâk asi. Ruang suakthar ding ti mi hi. Chi tla. Chun, kan Bible. Mi suakthar nih chun hi Bible ngelchel kan ngâk ding. O Bible, o Bible, ti, ti. Kan lampi rangah, ka phone var le, kan nungnâk ah hin ka têk tu hi Bible asi. Hi Bible hi ngelchel a ngâknâk ding si. Hi Bible hi a chuannâk ding si. Hi Bible tel lo hen, vanram kan tlung thar lo. Hi Bible tel lo hen, hi sual, Jisu Krist nâk hi kan kei thar lo. Bible hi kan ngâknâk ding si. Chumi ruangsuahnâk, kha suaktharnâk, mi suakthar nih a tangkai zia chu. Kha mi suakthar nih chun, mi suakthar mi tla nih chun, kan ting ding mi tla chu, Pathian ram kan lut kho a. Kan thu silo, nang thu silo. Na ṭhatnâk silo, na felnâk silo, na thianghlimnâk silo. Lalpa Pathian chu, na lal le ruangsuahtu thiang tak na theih mi nih, Pathian ram kha nan tut mi si. Chun, a bî na ka chun, Pathian ro tingtu ding kan si. Zing ah hin, Lalpa Pathian nih, nang le kei rangah ro kan siah pêk mi hi, kha mi tingtu ding chun, mi suakthar tla rang. Ruangah chun, ro tingtu ding mi kan si. Chun, Pathian lairêlpitu ding mi kan si. Mi suakthar tla nih kan ting ding mi tla chu. Suakthar lo mi tla nih ting an lo. Suakthar lo mi tla nih chun Pathian lairêlpitu ding mi kan si ruangah zei vial kha thawk. Che, Pathian lairêlpitu ding mi tla tan ah. Election ding mi lakah, kan ram lakah, ngûn le tangka lak zeizat an heu. Khanun ah zei vial an fingnâk le an hun tla an vawk. Zei vial nungnâk tiang an pêk. Zei rangah me, kum 5 lal ding mi. Kum 5 lairêlnâk khawl tlaih ding mi ruangah. An tangka, an fingnâk, an chaknâk, an hun. Thih tiang, thihnâk tiang rih an pêk. Kum 5 lalnâk, lairêlnâk ding mi ruangah. Zing nang le kei nih, zungzâl zungzâl lairêlnâk, zungzâl zungzâl lairêlpitu ding mi, khawl tlaihpitu ding mi nang le kei kan si. Lalpa kan Pathian chu min sawr sawm seh. Min na chun, Pathian mo thianghlim. Mi suakthar tla nih chun, tla vial chu Pathian mo thianghlim kan si. Nawm ta ning mi sa. Mi nih nupi a daih hen. In kai thang rawh chun, ni thiam rawh chun. Tlangvâl dang an mawh duh dân kan lo a fimkhur. Ka pasal mitmu lakah zei hâwi sala aw. Mi nih zei ngâi la aw. Ngelchel tak fimkhurnâk nei. Ruangah chun, Krist kan nih chu, mo thianghlim kan si ruangah chun, mi suakthar tla nih chun, um slam nih a tang lo ruangah chun, suaktharnâk ti mi hi, mi tam tak che kan ti, che kan ding mi si lo, i suaktharnâk ruang ti zing ah hin, mi suakthar ding si ti hi, zing thu kan ngâi. Ruangah, mimal mal tla nih, sawt u le ngâi tu nik le. Nangmah le kanmah, nang le kei, kan nih Jisu Krist le kanmah kha, au khawm nih nang na suakthar, na suakthar lo kan ti lo. Nikhat chu khua khat lakah kan hawng kal le. Suakthar le suakthar lo thu kan sim chiam le, zân ei rawh chun kum kan tawm ti. Ani zei lai rêltu sim zei. Suakthar le suakthar lo nih an theih mi zei. Ani zei sim ngai. Zân a tuzing ah nu tla, na suakthar lo. Bar na ting la lo, zei tal hen mi nih ta khawmsele chu. Nangmah le Krist lakah na suaktharnâk tak tak theih chun le. Na min hawng mah ka la. Che, a dik a, a dik a. Suakthar mi nih chun a mul kan tang lo. Suakthar lo mi nih chun che, hâwi kan ti rih. Kei ka suakthar la sele, tho lam, tho lam zei, kum ka lam zei, Pathian ka sawr lam zei. Kanmah nih tah la kan hawng tah le, khawmsele chu. A suakthar mi nih chun poi rêng theih lo, suakthar lo mi chun le, fak theih hawng mah ko. Ruangah chun, char khat kha, mi lonâk, nawknâk, buainâk la um tawn. Ruangah tuzing ah hin, i suaktharnâk le suakthar lo. Sual hi zei tal hen, na repnâk, na felnâk, na thil in um khawmsele chu. Sual chu sual tho. Êk mi nih êk le êk hi, a tlang hen mi um. A nêng phur mi um. Zei mi chu dum mi um la, êng mi um la. Êk chu êk, êk zei tal khawmsele chu êk. Aw, hi êk chu, a dawh dek a, ngûn rawng a. Ruaipi la a hawng theih a lo. Êk chu êk tho. Ruangah sual le, Evi le Adam phun sualnâk kha, Pathian mi phun lakah chun nawm tam chem asi. Kha mi sualnâk thawk hen khan, nang le kei kha Jisu nih ruang kan suak mi rawh. Ruang ka suak rawh tu rawh nang le kei kha. Ka ri tu a tel lo, ka tel lo. Ka la ka suakthar ngelchel ding. Mi suakthar nih chun, a nun nih a thlâk thleng ngelchel ding. A awka a nêm ding. A dawngh kho ding. A ngâi nêm ding. A nautir ding. Ruang kan Lalpa Jisu nih ti mi chu, theih thiam har dan. Mi nih mêl 1 an fial chun mêl 2 kal ding ti. Na ke lei ah an beng chun na vawr lei dam ding ti. Ruangah chun Pathian thiltum le minung thiltum a thlâu tuk ruangah minung nih kan tah tum kan suak thiam lo. Ruangah chun suaktharnâk le chi a ti ding um mi nih. Ruangah zing ah hawng kal tu kan êk ti nih kan guh chem zei, kan guh chem mi kan nangmah mimal nun kha suak ti. Kei ma la thum ti ma ri. 94 masa sim kha 94 ah. Mun thar ah khawmpi kan kal. Khawmpi kan kal le, he na lur nih Maria tlâng kan put na. Maria tlâng put na le, la an sak mi chu i cross pula lo puan in ka phah ka ran chawi e. Kha mi kha cross an khat hi tlai le. Kha na khan la an sak, pu zai zai hen la an sak le, kha mi thungâi ka thinlung ngaihtuah tir mi chu, Maria tla ka ti mi tla nih, kan khawmpi tla lo hâwi in la an sak ka ti ngaihtuah. Thinlung ko rawh. Kha na khan Reverend Kap Khup nih thu sim. Chêu, laikulh chêu thu sim. Chêu thu sim le kei dik theih lo. Ka hawng to le, kan nih kha hi, Pu Chawm Thawn nih kan rui. La, Maranatha ti mi la mu. Pu Chawm Thawn pu hi. Maranatha, Jisu hawng kal tu na ti mi kha, la kan sak pi chu. Kha la kan sak le, kha la kan sak mi hen, kha mi an la mi le thu chu ka hawng tah le, keimah nun kha ngaihtuah thungâi hawng ka nei tir. Ka na ran ka puk ni zân ei thu hawng sim le, mombati pêkna hen, a hawng kan theih lo. Mombati kha hawng pêkna le, kena pakhat, kena pakhat, kena pakhat, pali panga paruk ding kha, mombati le bêk hawng pêkna le, ni chu pulpit um ko. Thu hawng sim hawng dam le, laikulh chêu nan si ti thupi mang thu hawng sim mi kha. Peter mak chu tlangvâl pakhat hawng kal rawh chun hawng lâk le. Sên hawng khu ving. A khu ving rawh chun kha bêk in khat minung kha. Thim dum khat minung kha rawh. Laikulh chêu nan si. Tlâng pui na khuam chu khuh kho si lo. I hâwi kan si ding hi. Mombati hawng kaih le, chêu ten chêu ten hawng chêu rawh. Hi khi lungtu tla dir mun hâwi khi laikulh mui lakah khi chêu kan si ding. Kha mi nih ka thinlung kha thungâi hawng sun e mangak ngak a. Kei, Lalpa rang zei ka ṭangkai bâk rawh ne. Lalpa ka chêu ka si khawm a. Kha mi nih ka ngaihtuah kal tir mi rawh. Kha khawmpi ka rêng kha, kei rangah chun le, lawksawngnâk, lâwmnâk khat theih lo. Ngaihtuahnâk khat. Zân laikâng ah thu hawng sim mi chu Reverend, ka thawk mi kha. Lal, hi? Lai Thang si lo rih. Thon to sang sir. Kha, lai, paruk ti mi kha. Reverend San Loi Thang nih thu hawng sim. Cross thu sim ni khawm. Cross thu chu tlâu liau mi tla rang chun âtnâk, ruangsuah fa tla rang thil ti khonâk, hawng sim mi kha. Hawng sim na e, mangak. Ai, cross thu kan ti, kan lum bâk, Pathian kan sawr bâk, rian kan ṭuan bâk kan ti khawmsele chu hei kan theih thiam lo mi rang chun âtnâk tawh ngak a, ding ngak a, zing khawm hin. He ruang suaktharnâk thu hi cross thu si vek. He cross thu hi tlâu liau rang âtnâk, ruangsuah fa rang thil ti khonâk. Kha Reverend San Loi Thang phung sim le, kha zân tak ah khan rul hawng lût. Rul hawng lût mi chu kan tawng le hawng lût le, hawng kan chawk mi rawh. Rul, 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 kan hawng chawk mi rawh. Kha liauah, anang, lalo, pêk lian pa nih kha. Khami zân chiah, sun sawng ah, bial khawmpinâk ah an i kah ti. Shanti Bahini tla le percent an i kah ti. Khami zân ah bâk ah kan ni lei rul hawng lût, an ni lei kâng ah an i kah. Khami pum kan hawng suak rawh chun le, keimah thinlung ah lungawmnâk nih dik ngâk ngâk a. Ka ṭap mi rawh. Mitthli tla. Hi liau ka dawng chem hi zei. Dawngsung ka nu le, dawngsung le tla le, hi khuang tlung hen thu sim ding. Lampi tluan ka na. Zâlei kan hawng tleng le, hi ki pi kan puk. Thu sim tlo. Ṭap mi hi liau ah. Kha rawh chun keimah lakah kan theihnâk hawng nei. Khanâk thawk chun kha Jisu Krist thihnâk kha, ka thihnâk a thawk nawlhnâk. Hi meaning te rawh chun ka sun ni ti hawng sun ni ka rawh. 2003 ah kawhmi rianṭuan le 2005 khan Caritas lakah kan muai kan lût ding. Tuah Thansi ah hin kan nih post ding kan tla le, volunteer kan um. Kha liauah kum khat ding rian ka hawng ṭuan ah chun, Reverend Park Sim nih chang pêk mi chu, Lallian Siam, kan kawhmi nih health worker khat kan ngâi, rianṭuantu um lo, na hawng ṭuan nih hi na ti. Kha liau kei ka lâwh mi chu, na lâwh ding mi chu 1050 na lâwh lai ti. Kha liau tangka 3000, 4000 tawng chu a ṭha ual mi asi. Ka van ngaihtuah chiam le ka bâk ah kanmah kan director a siang lo, na kal lai lo, na ṭuan ding ti. Ka sam dawh hi ti, kan director nih. Ka sam hi, a pâr la na phu lût mi, ka sam pâr rawh. Hi rianṭuan nih kha sun nan ka sun. Thla nih rang ding hawng lût mi tuah kum khat kal rawh ti. Bang ah ti. Ka duh sak mah mi. Khawmsele chu re, ka nuam thei lo. Khaileng khua tla, Maria khua tla, mun dang dang tla, ngaihtuah ka bang tla, thin hawng lang le. Ni khat chu kan hawng tlung le, kan kal le, tingtang put. Tingtang put le, bawr lak lak tingtang la ka sak. Ni khat chu, zân khat chu, thlavâng tang ah la ka sak mi rawh. Thu che ka sim neng kho lo chu Calvary thâwngthâng asi. Zeizeme Pathian thumal chu kei misual ah hawng thi. Kha la ka hawng sak rawh chun, thu che ka sim neng kho lo mi thâwngthâng ma put tuah hin. Ka rianṭuannâk hi thu che hen a tling mi ma, hawng ngaih um sun mi rawh. Dik lo mi rawh. Ka bang le kawhmi lakah hawng um. 96 ah hawng lût nan le, ka tawk hen rian ka hawng ṭuan mi. Hawng ṭuan ve ma le, 2004 ah ka ordain le. Zei pastor kai rawh. Hawng lawksawng mi, zeitin kawhmi tla rui ding rawh, zeitin kei nih ka rui khawh lai. Ngâksia ka si mi, kei zei kum ka si lo mi. Hawng sût le, keimah tla na hawng ta le. Kawhmi mipi tla nu le pa nâwng ah rianṭuan nih kha, ka rual mi asi. Keimah ka zumh tak, Lalpa. Thil khat kan dei. Mizoram ah kal khonâk ding hen. Mizoram chu thâwngthâng thâwngkêmhnâk asi. Rawng hi sîntirnâk ka muh le ka dawng mi thu khan, ṭhaliau tla nungâk tlangval ka rui khonâk ding le, kawhmi châwmlawm khonâk ding hin, nun tam ka nei khonâk ding, hawng kaltir rawh. Sum dawng asi lo, rianṭuantu pakhat hen thla ka cham. March thla ka ordain le, April, May thla Mizoram ka kal le, dik ngâk Mizoram ka kal. Mi fial le kan hawng tleng thap le, mang hawng kal. Mizoram kan hawng tleng rawh chun biakin kip kan tleng. Kan tleng chun biakin kan lût, thla kan cham le, pulpit tla, tophah tla, biakin tla hawng zauh, pumhnâk hawng zauh le. Mi suak thar le, Pathian mi thlarau mi tla tam tak ka hawng na le, dik ngâk ngâk âk tê. Keimah lakah thungâi hen nun kha ka nei tê. Mi thianghlim Thangbawng an ti. Thangbawng ta le. Amah kha rin riak thiam mi si lo. Burma lei thawng hawng kal le, amah kha mi suak thar. Mi suak thar dik tak asi. Ani chu, mi thiam si lo khawmsele chu, a kiang ah kaltu, a kiang ah umtu tla thungâi hen nung thei rawngbâwlnâk la. Ani chu, Bible hawng ka theih lo ti tluk khan. Na suak thar ding asi. Suak tharnâk thu sim ti. Misual thu sim, rêt mun thu sim, vanram thu sim ti. A sim tam chem mi chu rêt mun. Rêt mun kan kal ding mi, rêtnâk ding mun tla hawng sim le, maizawr thu tla hawng sim le, khami thu sim le, vanram nawmzia ding mi thu hawng sim le, na suak thar ding asi. Thil thum ko ti sim mi. Khami pa chu hawng thura tun tuah, chamnâk tlâng siam le, chamnâk tlâng kan kal. Ko bik ti mi chu, ko siam, ko kum. Keini ti chu aw, kan sual um per ti chu, mi thianghlim Thangbawng, mi thianghlim kan ti a ni. Mi piang thar a ni. A ṭawngṭaina tlâng ah hian sawr um. Ṭawngṭai u ti, ṭawngṭai kal, kai u le ṭawngṭai u ti. Rawng nan bawl ding khawmsele chu, khinah Pathian aw nan lak ta ngai ti. Zing kan kal. Zing kan kal, dar 8 vel kan kal le. Hukum ani suah le, kai tak leikângah kan thlangcham mi rawh. Thla kan hawng cham le, che Lalpa, nangmah lakah mi suak thar tla nih hâwi hen, singsiatnâk tla an nei le, hâwi thil an ti mi tla kan min muh lo rawh, khawmsele hi mun ah keini khawm nih, hi rawng bawl ding kan tim bak, hi bang tla dung leikângah, ti thla ka cham. Kan Bangladesh ram le Mizoram tla, hawng kalnâk sa tla, thla hawng cham chiam le ka men le. Zei khawm hâwi thei lo. Aw, zeizia te. Kanah hukum khawm hâwi dai. Sawt kei thla ka cham nawlh. Thla ka hawng cham nawlh le. Sawt pat thla ka hawng cham khawng amen le. Va hawng tleng mi rawh. Vadawk kek tla, ber eng tla, ber pi tla, thial lei tla, vaza tla. Va tin prit sa sual lo. Kiang ka mat tla char kûng char khat um mi kan chur hawng sual le. Hawng amen khawng tum mi chu, keimah lakah hawng theih tim rawh. Zo ri hi. Va tla, Bangladesh mi va hi, va tho. Beber hi awn a danglam ma, thial lei awn a danglam ma. Va tla hi, Bangladesh ah na muh mi va nget. Awn a danglam lo. Ram dang khawmsele nget tu. Ruangah chun nang Bangladesh na um ruangah chun, Pathian mi, Pathian theihtu, Pathian fa, Pathian lâirêltu, Pathian rotingtu ta tla chu hi laikulh dawngh tiang khawm ah hin ka mi a tlan si. Ruangah chun rawng nan bawl ding si. Hawng ka awn ding si ti khin ah. Hawng ti, dik ngâk Lalpa, ka bawk kan ka le ko kan ti. Rawng ti zing ah hin. Mi suak thar tla nih rêng chun, chi kan ti zei khawm lo. Mi suak thar tla nih kan nun nih tang vima ding hen kan ngâi. 2007 ka dêt kum ah. Mi fial le kan khua kip rawngbawlnâk kan hawng nei, kan hawng kal le. Kan dungmun tla vei hep. Na thi khawm lo ding na rawh. Thei ai khawm lo rawh, nun khawm lo rawh. Kum 5 ding hen rawng kan hawng bawl rawh chun le, mau hawng tâm le, mau ka leng le, rasta mau khawng. Mau khawng tau le, hawng sat mi rawh. Ka fanu zing lam eng Rangamati um, ka fa va ram au, va Rangamati um. Ka fale tla ei ding nei bak an duh bak te, nupi nih lo lam kal tu hen. Ti le fa tla leikângah, ka nu um dih. Kei ka am ha, ka am mi rawh dik mi si lo rawh. Mâi leikâ ei ding duh bak, ka fale ei ding duh bak te, i lo sak tla. Ka ngâi ko bi chu, minung sinâk kha. Minung sinâk ngaihtuahna hawng lût mi rawh, kawp hawng lût le, ka lo, tawt hawng lo lût ka van zauh le, ma kal mi rawh. Thlam ka van kal le, thlam ngâi dih phat khawm lo. Thlam sung ka lût le ka ṭap. Ka taksa ka zang fak mi rawh. Te, thing tlung khat a pawm le ka ṭap le thla ka cham mi rawh. Lalpa, kei chu na rawng bawl, na rawng ka bawl ka ti, na rian ka ṭuan ka ti, khat le suak tlak sim mar ka kal le ka hin ka ei mi chu. Ka nupi le ka fate le tla ma le zei ei bak at. Keimah ka hawng ngaihtuah mi chu. Ka ṭap thla ka cham. Thla ka cham a lim le amen le. Rihau chu si lo khawmse chu ka thinlung hawng tleng mi chu. Ka fapa, na vawk vulh thawnh a sin te. Na vawk vulh thawnh a sin. Aw, vawk kan vulh, vawk thau, ngawm mi kan vulh suk liau ah. Na vawk nih kawm a khawng hen maw, a ngêk chun, na nupi le na fa tla rangah, vawk rawl nan pêk lo ba, vawk rawl hak ti khi, na ti. Kha vawk kha zing le zân liau, kha ma vawk rawl pêk nan siah lo. Hi zia ruah ni khawm sir lo, ni khawm sa lo. Zing lei zân lei nan pêk, amah lam chu, a duh mi ei kho lo. Nan pêk mi vima kha ei, rawl lo nan siah lo ti. Na vawk pakhat na vulh mi man nang nih, na philh lo si chun. Kei, tual le vân mi lal. Fa sinah kan pêk, nan pêk rawh mi lak nang nih. Na sin nan ṭap maw. Kha na vawk vulh thawnh a sin. Van ngaihtuah, Lalpa. Thil ka ngaihtuah sual, ka dang sual ngâ kha. Pathian kha cross bul ah kan tling liau ah, cross hawng kan tlannâk kha kan theih rawh. Theih rawh tu, mu rawh tu tla nih. Che lam kai ah kan kal rawh. Kan kal ah rian kan ṭuan, kan bawl liau ah, kei chu lal le ruangsuahtu ka pawm rawh. Ka lal rang ah rian ṭuan. Ka lal rang ah sawr. Ka lal rang ah biakin ah kal. Ka lal rang ah dâr vuak. Ka lal rang ah sawrnâk kha chamnâk tla kha. Tluk hen nuam kan ti liau ah khan, minung kan melmâ Satan kha kan ti ngam bak ko. Kha mi kan muh tir mi rawh. Na palh mi kha, na dik lo kha, na fa zei ei at, na nupi zei ei at. Mâi le zei um at, zei nan dir at. Hawng tleng mi rawh. Ka rawh chun, Lalpa, ka palh ngâ kha, ka si, ka tan. Lenglei mi vawk, na vulh mi vawk thawnh a sin le ti. Lenglei mi vawk chu hâwi la rawh. Hawng ngaihtuah mi rawh. Lenglei mi vawk chu zing lei ah. A dawngpu nih rawl hawng pêk le, an hawng ei le, vawk phun a nu furual tla, thau tla an hawng ei. An ei khim rawh chun le, khua ah maw, mang ah maw, tiva te ah maw, an kal le, an hâwl ma duhnâk zawng an kal le, mi ek maw an ei, rawh nih mi a sur, ka rawh chun, kal vima, kal vima le, dum le an hawng tawng rawh, dum lût sut rawh. A dum lo lo chun bâ an ei, khalei banla an ei, khalei ah faifu maw an ei, kawmko maw an ei. A thaw thaw mi hawng ei rawh chun zân leikâng a dawngpu nih chun kurte, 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 dawngpu nih kawh mi rawh. A vultu dawngpu nih kha ta thei ka rawh kawh mi rawh, kurte, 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 au khawmsele, a dawngpu hau thei le, a mei ngir ti, nguk, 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 mei ngir rawh. Zeiruangah a dawngpu hau thei. Khawmsele chu, a dawngpu sin a kal la le, kuang ei ding mi rawl nga khan ei mi kha khaw ruangah chun, dung lei ah a dawngpu sin va kal ding khan duh lo rawh. Khaw chun, a dawngpu, dum dawngpu nan thei rawh chun, kha vawk kha meithal kah maw, fungkar khawh maw, chun thingtan seh maw, a rel khawm lo chun thi ding, a rel khawm lo chun ngan fak tawng ding. A lenglei mi vawk kha, ka pa. Mi nih laikulh leikâng ah, liannâk, sângnâk, thil tam tak an nei mi le, an fuk mi le, an lâwmnâk kan muh le, na sir maw. Lenglei mi vawk khan a bang kha mi ha, Pathian theih lo tu tla ha. Dawngpu theih lo ti. Zingah chawi ten nang le kei khawm hi, suaktharnâk hi, suakthar hi au ta, kan chun suaktharnâk chu Jisu Krist, Lal le ruangsuahtu fiang tak a hmuhtu theihtu tla kha Lalpa Pathian ta ti suaktharnâk hi. Na chawk chawk khawm mi si lo, sin sin khawm mi si lo. Ruangah hi suaktharnâk nei ding hen chun, zei hâwi kan um ding, na tau mun tau thap bek na suakthar lai lo. Na hâwl ngelchel ding, na fuk ngelchel ding. Hawng kan nei u, kan nei na ti. Amah kan fuk ding, amah kan neih ding, amah kan hâwl ding. Hâwltu le a neihtu le fuktu rangah Lalpa Pathian nih hâwi kan ngâk ko zing a hin. Ruangah chun, laikulh mi tla nih chun, laikulh kei, leikaltu tla chun, Lalpa Pathian a sak tak tak kho lo. An chawng lo kho tak tak lo. A ṭhat nang an thei kho tak tak lo. Ruang zing a hin, i buainâk dawngsung lakah nawknâk um mi tla. Zeirangah kan chun suakthar lo mi tam ruang. Ruang zing a hin, na suaktharnâk, na suakthar ding asi ti hi. Nangmah dei le, na nu pa le nan buai la, unau nan buai la, pa le fa nan buai la, nu le fa nan buai la, ko mi lakah buainâk hi suaktharnâk thu kan sim chun. Khawmsele chu che ta la, suakthar ding kan ti mi che ta la, ti le thlarau suak lo chun a khawm nih Pathian ram an rût lai lo ti. Ruang ti zing a bîk tak hen ka sut mi chu kan ram, kan Bawm ram nih hen kan tlâk sap chem mi chu suaktharnâk thu kan sim chun, chainâk le kalnâk, dik le dik lo, fel le fel lo, thil tam tak um. Ruangah chun suakthar hi kan poimaw. Chun, hi suakthar a tlai mi chu, zei chun le, Lalpa zân riah thungâi hen ngâi tu mi chu. Minung 500, 600 a sâng ruangah kan umnâk mun ah, zân riah dum tu chu, 100 kan tling lo, 80 maw, 90 maw, 100 maw kan tling chu. Minung 500, 600 kan pumnâk ah, zân riah kan ei chun, mi 50, 60 nih ko kan ei kho. Hi zân riah le suaktharnâk hi a tlai pang ka theih. Hi mi suakthar tak tak nih chun, tlannâk, Jisu Krist tlannâk kha, a thisen kha, a rangah sual ṭhâwl thiangnâk ti mi nih theih tak tak chun, zân riah hi a kal tâk lo rih. Zân riah a ngaihsak ngelchel. Ka taksa le ka thisen nan ei hen nan din lo chun nangmah lakah nungnâk nan nei lo. Zing a au zei kan duh mi, nungnâk kan duh mi si lo ma mu. Hi laikulh ah, neih siah hen, in lo ṭha nei hen, gari hen, nuam tak um ding hen, ṭha ko, a hawng kan ti lai lo. Hi laikulh ni khat kan thi tikah, vânram kan lût ding, kan tleng ding hen chun, suakthar ngâi, zing a na suakthar lo chun, ngelchel kan thiah ngâi. Hi kan Bethel khua bîk tak hen sut mi chu, hi minung 500, 600 kan um lâk ti. Hi Bethel khua 500, 600 lakah, Nilai zân pumtu hawng rial sa mi zei vel um la, biakin pali ma kan nei, panga ma kan nei. Inrin zân ah pumtu zei vel um la, zarh zing ah pumtu zei vel um la, zarh zân ah pumtu zei vel um la, pumnâk sut u rih. Ruangah chun kan ti kan khua tla tungah, ha sâm rawh, kan nungâk kan tlangvâl tla sut u rih. Kan nungâk kan tlangvâl tla nih mê ti liau school kan siah na le, kawrnu vâipa nungah, kan phung le lam kan theih lo rawh, kan sakhua kan nungnâk hi, Jisu chu ruangsuahtu ti mi rih kan theih mi ko. Sual zei asi kan theih lo rawh, ruangsuahnâk hi zei hâwi mi kan theih lo rawh, zei hâwi Lalram pawm ning ti kan theih lo rawh, rêk mun thu kan theih tâwm rawh, vânram thu kan theih tâwm rawh. Rawh chun laikulh leikâ kan hawng kal vima chun, kan nungâk kan tlangvâl nu le pa kan si rawh chun, thu kan hawng nei rawh chun, kan fa tlûnah lâirêl, nupi tlûnah lâirêl, pasal tlûnah lâirêl, Pathian ta kan si ti kan theih lo rawh chun, mah ta kan muh rawh chun, Pathian rêng kan lâwm ti lo rawh. Pathian a lâwm lo rawh chun, kan thu tlâng a lâwm lo rawh. Pathian a lâwm lo rawh chun, dâwngsung kan lâwm lo rawh. Pathian a lâwm lo rawh chun, kan mimal nun kan lâwm lo rawh. Kan lâwm lonâk kha, suni ah hin zei rangah sala kan suakthar ding asi, ti mi lakah kan ti kan ruangah chun, suaktharnâk lampi hi âu ta asi, nang le kei ta, kan nei ngelchel ding mi lungtu tla nih. Zakai chu, a dam liau zei ti, nih siah khawltu si. Zei liau nun nuam. Khawmsele Zakai nih kha nuamnâk kha sut, tawng sut, leh dawnghnâk chun Zakai nih lâwmhnâk a rang tlinh lo. Âu hawl rawh, Jisu kha. Jisu ti mi chu chi, Mathai nih a muh mi ti mi ang theih le, a dawng sung nawknâk buainâk tak tak rawh chun, zei tak rawh, Jisu hawl le, Jisu ngâk le, Jisu rang muh lo le, Jisu nih Zakai hawng tum, suni nan nak hawng tum ding si. Jisu leh Zakai nan tawng rawh chun, Zakai nih a thil ti zawng zawng tla kha, a fel lonâk, a lêpnâk, leh dik lonâk tla a phuang le, Lalpa, mi leh tla sinah ka lêp mi leh ka lâk mi zawng zawng a leh li ka rulh lai. Jisu nih, aw, misual a rim rawh khi ti lo. Khi nan ruang sinah hawng tum rawh ti. Lalpa kan Pathian chu min sal um seh. Amen. Zingah, nang leh kei nih hin, Zakai kan theih mu, Zakai ko sal lo. Kan Bible kan muh chu, Onesimas, Philemon tawng Onesimas kha. A pupa um liauah ṭangkai lo bâk chu, a pupa rêng na ngâi lo, a pupa rêng na mil lo, zei rangah taksa mi sinâk hen, a pupa rianṭuan chu nuam a ti lo, a taksa mi sinâk hen, a pupa eo ngâi lo rawh. Rawh chun a pupa na mil lo rawh chun, a tek le, he rêng an tla ving. He liauah, mifial Paul chu thawng tla ko. Nang zei minung na si? Aw, kei chu Philemon tawng aw ka si. Kei chu Philemon in thawng hawng tek mi. Mifial Paul nih hawng theih mi chu, aw, Philemon chu mi ṭangkai tak si tê, zei ti zia ti. Amah nung kawm rawh chun, ka misual sinâk leh, ruangsuah sinâk leh, chun leh ruangsuahtu rangah, suak thar ding hernâk thu kha mifial Paul nih a sim rawh chun, rêng na hawng suak thar rawh chun, hawng ṭangkai mi, ma a ding ngâk ngâk a, ka pupa si ka pal, chang ri mi rawh. Philemon, Onesimas te, a lâna chun na rangah ṭangkai lo, kei rangah ṭangkai lo, Lalpa rangah ṭangkai lo. Tuah lam chun, Lalpa rangah leh nang rang, kei rangah hin mi ṭangkai. Krist ah fa hi hawng zauh rawh, chang ri le, hawng kal ti ri mifial nan mi chun, a pupa nih muh le. A tîr mi Onesimas kha, a mêl ma pâi nget, a taksa ma pâi nget, khawmsele, a sungah mi thinlung kha, sualnâk, diklonâk, thinlung put mi kha, Thlarau nih hawng thlâk thleng ti rawh chun, ṭangkai tak hawng si. Lalpa kan Pathian chu min sal um seh. Zingah, pa rangah ṭangkai lo mi nungâk zei vel kan um? Pa rangah ṭangkai lo mi tlangvâl zei vel kan um? Pasal rang ṭangkai lo mi nu zei vel kan um? Nu rang ṭangkai lo mi pa zei vel kan um? Chu nih kan ek tê, nang nang kan ti lo kan ngâi tu la rih. Ruang ti zingah hin a herh chem mi chu nun thar, hâk teng. Âu zawng Krist lakah um mi chu thil siam thar hawng si. Thil li chu vei rawh, ngâi nih tu hawng thar rawh hi. Ti zingah hin, hi mifial Paul nih Korin mi tla sinah sui kuat na mi chu, Korin khua ko mi kha, nawknâk, buainâk cherkhat um. Tuliau kan laikulh hâwi lak ti hi. Tuliau laikulh digital zuk kan ti. Neihnâk maw, muhnâk maw, theihnâk thil chi kit pêl lakah a digital rawh. He liauah kan thlarau theihnâk chu bi me vi ma rawh. Rawh minung rê, kan hawng zauh chun le, Jisu Krist lampi hi zauhtu minung kan tawng ual ma, ti ding um. Ruang ti zingah hin, nang leh kei kan herh chem mi, zei kan herh chem mi, kan suak tharnâk. Ruangah, kan ek tê nih hin, kan ngâi tu kan sut lang. Fa leh fanu leh fapa a chang mi tla nih, nu rangah, pa rang kan ṭangkai ma? Nupi nih pasal rang kan ṭangkai ma, pasal nih nupi rang ṭangkai ma? Kan ek tê nih, âu rangah ṭangkai kan si, ti kha, kan ṭangkai lo. Kanmah chiau nih kan sut lang. Kha sutnâk kan nei lo chun, zingah hin, a che a, kan ti la. Ani hâwi lak e, kum kal mi si lo ma, hâwi lak e, a che a, a che a. A che a lo thil sim ning zei khawm lo. Rawh ti herh chem mi chu, a che a, ka tu chu zei, kan Pathian nih kha thil a ti mi tawh kha, che a. Che a remruattu, Pathian chak, zungzâl pa, remnâk lal ti lai. Kha mi lal khat zing a neitu kha chu, mi rokual, mi lian, mi fing kan si si. Ruangah chun, kan ram hi, nawknâk buainâk cherkhat um, kan ram sungah. Zei rang nawknâk buainâk um mi, a digital rawh. Chun, suni hen, hi ko mi lakah hawng thil um mi zawng zawng tlai zei rangah kan thil le. Hi laikulh digital nâk nih thil tam tak kan thlarau mit, kan ngâi tu nâk mit tla hi a chaw ti rawh chun, kan ek tê nih hin thlarau ah suak tharnâk kan ngâi. Mi suak thar nih chun, mi suak thar ruang chun vân taksa put mi si lo. Khawmsele chu mi suak thar tu zing hin Pathian nih muh ding duh chem mi. Ti hi kan ek tê nih kan theih, kan nei chiau khonâk ding tu zingah hin, tu zing kan Bible kan rêl mi, mi suak thar mi nun tam tak kan muh ruang, tu zing kan nang leh kei nih, kan ek tê nih kan nei khonâk ding Lalpa sinah pumpi nang nei hen, kan thusim ta tu kan Pathian malsâwmnâk kan ting hen, nun a li rawh mi tla nih nun thar. Chun thlâk thlengnâk nun kan nei khonâk tu zing kan ruah mi. Mi fial Paul duh chem mi kho. Kha Korin mi tla nih an buainâk, an nawknâk um zei rang me ti an buai mi, nawknâk buainâk um liau takah chun sîntirtu tla le um. Pastor tla le ta nâk, pawmi pa tla le ta nâk, evangelist tla le ta nâk, missionary tla le ta nâk, sîntirtu tla le cherkhat um mi lakah khan nan thlirfîm ding e, nan fîmkhur ding e. Chu ruangah chun, a lo Krist lak um mi chu thilsiam thar te. Krist lak um mi chu a siam thar, a siam thar vima ko. Krist lak um lo mi sîntirnâk chu a ṭha lo, a dawh lo. Lak tlâk lo, a rah rêng kha ṭha lo. Ruangah chun Krist lakah um chun thilsiam thar an si. Thilsiam thar kan si kho Lalpa nih kan ek tê rangah thu mal kan sawm piak seh. Amen. Kei pi le mi, Chamrangbawl sawm tu le. Zingpik nu hi mi se lo tak si kan khua lakah. Hi ni hi nu mi se lo tak, thawsam nei mi, khawmsele Pathian malsawmnâk zârah. A la na mi thawsam. Thawsam le rêng hi stelak nei lo. Khawmsele chu Pathian nih kal ta lo te. Pathian nih a tlaih mi hi Zingpik nu hâwi tluk hen Pathian a tlaih mi hi midang sawk tha lo ti mi si lo. Zingpik nu nih Pathian a tlaih mi le Pathian a tlaihnâk hi ka van sût le khan lo te. Sûr liau ma, hân liau ma, di le di lo liau kha ma, ni tlâk hen la thih khua ruah sûr lakah, khup fâk rih, ka le thawsam rih, tlâng tlung tlung an dawng zawt um, zing le bik in tleng lak. Pumh ti mi rêng tlawlh a nei lo, la cham tla ma, la sak tla ma, ani rangah pumpi kal ma, ram thim kal tla ma. Dawng lo kang lo. Ti suak ti va ti, ti sun ti rin, a kang ti kan theih lo. Khoi nun hi nei mi si. Ruang chun zing hi thu kan sim mi tla Pathian malsawm khonâk ding, Chamrangbawl. Ti sun ti va ti kho bâk ding hen. Cham ding thu sawm lo si. Tua Zingpik nu, Chamrangbawl thu sawm si. Lalpa, kan Pathian, Pa dik tak chungnung chem vân rokual. Ni mi le tla zâi hâwi tluk tal sual hen khawmsele kan kal tak lo. Lalpa, nang nih le kikri ni siam mi tla lakah, January tarik 1 tawk hen, ka sûn January tarik 1 tawk hen, kan nungnâk tla lakah harsatnâk tam tak hawng tlung khawmsele, nang nih lungdamnâk tla hawng kan tingtir hen. Kum thar le ni thar muh kho kan um hen. Kan a rep le kan felnâk ruang si lel ma lo. Nang chu misual tla zâ khah tu tawh tu Pathian nung ni sual. Na dawtnâk danglam lam na thar kan tingtir ruang muh kho kan um si ti ka theih hen. Ka lâwm hen Lalpa, ni min rokual kan sawr hen na lâwmthu sim. Amen. Amen. Lalpa kan Pathian, Pa dik tak chungnung chem vân rokual, tu zingah Pastor Lalsiam awka mang hen nangmah lakah suak tharnâk thu kan sim. Amen. Lalpa rokual hen a che si. Minung sîntirnâk tla hi zei khawmsele na hawng tel lo chun. Lalpa, tuzân leikâng i munah pumpi hawng kal tu tla zawng. Hawk tak hen lungkhamnâk nei hen. Amen. Thlarau ah siam tharnâk thu kan sim mi, Lalpa, a thawk than vei tir mal lah. Amen. Lalpa, a awka suak tla hi nangmah awka suak seh. Amen. A ngaitu zawng thinlung hi a thar kan danglam tur piak hen. Lalpa, hi na thunung kan ngâi le kan theih mi tla thawk hen, kan nun cham rang a siam ṭhatnâk, kan mang khonâk ding hen, kan lungnâk hawng kan chaktirtu si ding hen nang nih Lalpa mal kan sawm piak ding sin rang pi le kan tha kong cham. Amen. Lalpa kan Pathian, kan tla um kan tla do pawl. Hi kan pastor kan nih mai le ya. A dawng chung turi le zawk hen ka hen rian a ṭuan ding mi lakah, ṭuan vima um khonâk ding nang nih chaknâk thar tla hawng pêk hen le. Lalpa na thâwngthâng ṭha na thunung a sim le a ṭuan mi tla zawng zawng, mi thinlung ah a nung hen, a châm hen, Lalpa an lungnâk chaktirtu mang ruat tak si ding hen zei deuh zawng nang mang ding hen a tla kong cham. Amen. Lalpa kan Pathian, tu thunung kan ngâi kan theih mi tla zawng lakah hen, minung a si, sim mi lakah Lalpa sim sualnâk lam zang fa te, nang ngâi tam le. A dik sun tla lakah Lalpa, kan nun rang a siam ṭhatnâk kan rawh tak si ding hen, kan dam liau ni ah kan thinlung ah kan um cha khonâk ding hen, nangmah Thlarau Thianghlim in nangmah theihtir ding chun kan si ding kan Zei zawng na ni pa hok chun, zuzak churuak kan suak tu Lalpa Jisu min kan din, a kan kan dei si. Amen. Siam nem ni, susak tak kan thlang tam pia rong a chun, kan lo sim. Rabi pan nak ni, kun sim dan lan thlang mi kha. Mi la ka sama tu tu. Kan thun sim dan mi lam sang mi kha. Mi sila ma. Lalpa na o ne men ko na ka thai. Mi Pathian sarana la kha, kan sarla le. Kan sarla, kan mi kong kong do. Wa chun, kan kum tu tu. Kena kun, kena la ra.